Мендт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Ульяновск областьла нөкцлтиг цааранднь делгрүлҗәхин тускар хувалцв. Петербургск нарт-делкән болн Элст гидг дөрвдгч экономическ форумсин медлд нөкцлт батрулһна түрүн ишкдл кегдсн билә. Таңһчин һардач көдлмшин кергәр одсн саамдан Ульяновск автомобильн заводт одв. Селәнә эдл-ахун эдл-уш кеҗ һарһдг предприятьмүдин болн таңһч дотр зуульчллһ делгрүлхин төлә машид хулдҗ аввидн. Тер мет хамдан техник кеҗ һарһх арһ хәәхин туск даалһвр өгв. Хальмгин улс Каспийск маши кедг заводын үлгүрәр промышленностин күцәмҗин тускар ода чигн тодлна. Эдн Горьковск автомобильн заводла хамцу үүлддг бәәсмн гиҗ Хасиков темдгләд, таңһчд агропромпарк тосх зура бәәхин тускар хувалцв. Ода орн-нутгин болн һазадын инвестормудыг соньмсулҗ, тиим производств тогтахин төлә льготн таал тогталһна төр хаһлҗанавидн гиҗ Таңһчин Толһач темдглв. Дәкәд Таңһчин Толһач мана селәнә эдл-ахусин эдл-уш хулдхин төлә Ульяновск-Китд гидг контейнерн поездин эв-арһ олзллһна туст селәнә эдл-ахун халхд нөкцҗ хамдан үүлдхнь күцәмҗтә болхиг заав. Москвад нарт-делкән һәәхүл-форумд эрүл-менд харлһна долан хонг эклв. Хальмгин стендд интерактивн эв-арһар таңһчин медицинә өдгә цагин күцәмҗин туск зәңг олна оньгт тусхагдв. Һәәхүлд орлцачнр олн зүсн мастер-класст орлцҗ, эрүл-мендин бәәдлин шинҗллт кеҗ чадҗана. Һәәхүлин бүрдәһәчнр хальмг улсин хот-хоолын туск кесг соньн тоот белдв. Москвад көдлҗәдг хальмг эмчнрин харһлт болхмн гиҗ бас зуралгдҗана. Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев болн Әрәсән орн-нутгин хүүвин эрүл-менд харлһна комитетин ахлач Бадм Башанкаев олн әмтнә сурврмудт хәрү өгхмн гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Городовиковск района больницин поликлиникин тосхлт цааранднь күцәгдҗәнә. Учреждень бөдүн улст болн бичкдүдт чинртә медицинск дөң күргдг болхмн. Шин поликлиникт ут тоодан 100 шаху күн көдлхмн, тегәд эн хойр селгәһәр үүлдҗ чадх. Тосхлт 1880 дөрвлҗн метр аһу һазрт кегдҗәнә гиҗ таңһчин тосхлтын, көлгнә, күчнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Шин поликлиникт педиатрин, инфекционн, функциональн болн лучевой шинҗллтин, физиотерапин әңгүд болн клинико-диагностическ лаборатори үүлдхмн. Һоллгч әңгүдәс нань поликлиникт 40 ормта конференц-зал болн техническ хорас бәәхмн. Ода деерән тосхар эрсмүднь босхгдв, септик тосхин төлә бетонар ул кегдв болн дулана сетьмүдин нүк белдв. Тосхлтд олзлҗах мөңгнә кемҗән 248 сай арслң тогтана. Россельхознадзорин региональн заллтын көдләчнр олн әмтн хот уудг предприятьмүдт дарунь болһдг хот-хол белдхин төлә ветеринарн иткл цаас угаһар эдл-уш олзлсиг илдкв. Бүртклһнә керг-үүлдврин йовудт дарунь белддг һуйрин зүүтә хот-хол кедг предприятьд ветеринарн бүртклһнд эс орсн эдл-уш олзлгдснь медгдв. Бүртклһнә ведомств онц арһлачнрт эрк биш күцәх некврт эвдсн төләднь 172 саглулһ кев. Җилин инфляц Хальмгт хулһн сард өсәд 4 һар процент тогтав. Терүнә кемҗән Әрәсәд болн Өмн үзгин федеральн округар темдглгдсн кемҗәнәс баһ билә. Инфляцин кемҗән өссн эдл-уш кеҗ һарһачнрин болн туслмҗ күргәһәчнрин һару икдснәс иштә учрв. Хулһн сард туслмҗин үн бас өөдлв, таксиһәр йовлһна үн бас өсв. Эн халхд көдлх улсин туст зокал чаңһагдсна, көлгн күчнә болн зиихин үн ик болсна ашт зөөһәчнрин һару икдәд, тиим йовдл учрв. Кергтә эд-тавр хулдҗ авхд салонмудын һару бас икдснә ашт үс кирһәчнрин туслмҗ бас үнтәрв. Давсн сарла дүңцүлхлә, продовольственн биш эд-таврин үн хулһн сард икәр өссн уга. Бензинә болн дизелин тосн түләнә экспорт цаг зуур хаагдсна ашт эннь учрсмн. Аштнь көлгн күчнә тосн түләнә үнин җилин өслт баһрв. Тутрһин үн бас өсв. Әрәсән банкин тааврар, эн җил мана орн-нутгт җилин инфляц 7-8 шаху процентин кемҗәнд тогтх. Мөңгнә-кредитн политикин ашт эн 4-5 шаху процент күртл баһрад, цааранднь 4 процентин медлд үлдх. Басан Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин улд межэтническ журналистикин школын региональн девсң төгсв. Энтн келн улсин төрмүдин федеральн агентствин болн межэтническ журналистикин гильдин цуг Әрәсән төсв болв. Эн 23 оютна төлә үүдәлтин лаборатори болв. Эднәс кесгнь эн школд түрүн болҗ эврәннь түрүн статьяһан бичв. Межэтническ журналистикин школын соңсачнр 20 һар статья болн зәңг белдв. Терүг федеральн болн региональн һарцст барлв. Тиигәд хамцу үүлдврин ашт седвәртә соңсачнрин үүдәгч баг бүрдәгдв. Сән гисн эднәс ирх долан хонгт Москвад одхмн. Тенд школын федеральн девсң болхмн. «Веснушки» гидг бииһин үзмҗтә художественн ансамбль «Хрустальные звёздочки» гидг цуг Әрәсән 16-гч марһана гран-при шүүҗ авв. Тер мет коллектив хойрдгч ормин диплом болн хәләһәчнрин таасгдлтын приз шүүҗ авв. Терүнә тускар ансамблин художественн һардач Виктория Солодкая болн бичкн биичнр зәңглв. Фестивальд ут тоодан 3000 күн орлцхан медүлв. Теднәс сән гисн үлдв. Теднә тоод Хальмгин ансамбль бас орв. «Веснушки» ансамбль Шинҗәнә улсин би үзүлв. Уйн наста биичнрин темдглсәр, марһанд орлцсн мартгдшго йовдл болв. Тәәз деер орлцачнр хоорндан марһлцсн бийнь цуһар нег-негән дөңнҗ, иньгллтин залһлда батрулв. Ода сүл зәңг. «Ойрат Арена» спортивн комплекст 2007-гч җилд болн хөөннь төрҗ һарсн көвүдин дунд волейболар таңһчин ил марһан эклв. Марһанд Элстин болн таңһчин районын командс орлцҗана. Хальмгин волейболын федерацин хүүвин ахлач Савр Тарабаев, таңһчин спортын министр Константин Батыров марһана секлһнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдврин күндтә гиичнр болв. Бичкдүдин спорт делгрүллһн ик чинртә болҗахиг эдн темдглв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.